Máy móc nê nê, ndơ control kon en geh đŏng. Ri ôi aơ kon ri mât chen hăn Best Buy ri, jan bông. Ri măng ndơ jot ri bu jan, lăm jan đŏng. Ri ôi aơ đŏng gâp am hăn ta Ji geh ma nau bun nê hăp tât đah gâp mĭn nê. Ri mât ri. Aƀaơ ôi ndơ geh he thứ hai. Nô mpeh ma Mexican nê. Ri păng hăn tât ta nê. Ri gâp mâu gĭt đŏng ndơ păng geh nau phuch. Jêh ri gâp saơ ndơ păng lah ôh ri ngăn. Ri nau ôh gâp mâu gĭt tŏk bu hăn păng gâp lah. Mâu gĭt ôh jêng nô bu păng ndrănh ni Brah hă. Ri gâp ba nsrung ngai lah păng kơ ăn ndơ tâm ti Brah ôh ndrănh. Ri gâp mĭn lah ngơi, ri nê ôh kơ ti klach. Păng bang may đah ndrănh năn ôi đah. Đah păng bang ri. Ri gâp đah chai pli ri ôh kơ ti hăn wow, ri Brah uănh tŏ i khuch ma. Ri kuăl mon, tuyết yơh. Tuyết nê đŏng, gĭt geh nê lúc nào tơm ta ăp ri hua đah. Ri mâu gĭt păng ngai ta yoi. Ri păng lah mâu geh, kanŏng păng ueh ta nê dơm. Uănh, ri geh ma xác nhận nê tay. Ôh, kơ ti nê chai pli hăn ru, wa mâu geh mê lah. Ri lah mâu geh nê, ri hăn ri, ri mâu geh mâu. Hăn ri ta ri pi săng păng lah hăn ri, uănh bơh kơi, ntŭk thŭng nê lah tĭn. Ha, wa ta brŏng tê. Jêng lah mâu gĭt ôh, ha, hăn păng jêh ri, ta nê tŭk ta brŏng nê. Jêng lah tŭk ta ntŭk thŭng nê ăp. Ri aƀaơ ri păng tĭn. Aƀaơ police kơt ti nê, bar bôk. Gâp ndơ lôh kơt ti nê đê, gay ma report nau nê. Ri aƀaơ police kơt ti nê. Gay ma lĕ nau. Ri tây ti ta aơ geh ni sâm report. Ri he vay lah nê. Lah geh ndơ chăng pô ta ri lah mâu đŏng yơh. Ri he geh ndơ chăng păng chăng. Păng chăng mŭt mŭt. Lah geh camera dơm, lah geh ndơ chăng đŏng. Ri gâp ueh. Ri aƀaơ ri păng pa hŏng kơt nê. Chah bu ŭch mŭt măng ngo kơ đôi jêh ri. Ri mâu geh ôh jêng he gĭt. Ri aƀaơ gâp bơh nê, gâp thứ hai jot đah. Mâu gĭt ndrăp ta aơ jêng bu máy móc mâu geh mâu pet bơh kơi đŏng. Ri gâp mâu gĭt đŏng gâp đah kon gâp bơh kơi păng gĭt nau Bunong mâu. Ri he sơm bu sơm. Ri rah nê rah nê. Lĕ ngôi khân păng lĕ. Tu ni ni jêng ta lai he mâu bơh kơi. Gâp mĭn lah ăp năm he. Ri bu jêh mi gŭ. Tham bơh kơi ni gay ma ntŭk i máy đa, păng rêh, mâu rêh yơh păng mâu nau Bunong. Aƀaơ ta máy aơ đah, máy gâp đah máy bu lui. Ri păng mâu tâm di, máy nê păng geh riu riu păng uănh, ji ôp, ji đah he mâu. Mâu geh nau uănh. Ri computer gâp nê ji lah đah project păng mâu tâm di, ji ôp păng. Ri hơi trục trặc đê. Ri êt he uănh ning ning êng lah ji uănh sŏ êt. Ri lah ueh Kôranh Brah, he mbơh sơm tât ma du kơl, he pơk ndrel ndrom sƀŭt nau Brah ngơi, he tâm pă ndrel ôi aơ. Ri tâm ndrom sƀŭt Rôm, kô 4, trong 18 tât 22. Ri he saơ ta nây, ri he uănh ta nây. Ri gâp dăn răk đah, păng kâp gân dôl mâu hôm dơi kâp gân. Păng ăt chroh, tât păng jêng mbơ̆ ma âk ndŭl mpôl, tĭng nâm nau ngơi jêh ma păng pô aơ: Phung kon sau may mra jêng tâm ban pô aơ. Păng saơ săk jăn păng ranh, yorlah păng dăch tât 100 năm jêh. Jêh ri saơ Sara ranh mâu hôm dơi geh kon ôh. Ƀiălah nau chroh păng mâu rdja, khlĕch tơl tơl nê. Păng mâu geh nau vĭt vĭng, mâu lah rvê ma nau Brah Ndu ton ôh. Ƀiălah dăng katang lơn tâm nau chroh jêh ri tâm rnê ma Brah Ndu. Yorlah păng rnơm ngăn moh nau Brah Ndu ton jêh, păng ăt dơi ƀư rĭng nau nây. Yor nau chroh păng bu dơi kuăl jêng sŏng srăng. Ri khlĕch ta tâm dâng nây, khlĕch đŏng. He dâk lơi mâu ŭch, he răk ndrel tâm trong, mâu puăn trong kha sĭt nây, thì he răk tre ngoai về. Păng mâu geh vât vâng, mâu lah rvê đŏng ma nau Brah Ndu ton ôh. Ƀiălah dăng katang lơn tâm nau chroh, jêh ri tâm rnê Brah Ndu. Rôm kô̆ 4:20. Răng nau bu nai đŏng. Yet do not go from a big. God promise, but strength in his faith and give glory to God. Răng nau Yuăn đŏng. Người chẳng có lưỡng lự hoặc hồ nghi về lời Đức Chúa Trời, nhưng càng mạnh mẽ trong đức tin, khen Đức Chúa Trời. Amen. He nhĭp măt kơt mbơh sơm. Tâm rnê lah ueh Brah Ndu tu tơm đŏng, mông aơ hên văch ta năp Kôranh Brah. Hên văch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Nau ngơi rêh. N'hêl nê̆ ơ Kôranh Brah. Tă bơh Brah Ndu nơm ăn hên ta ngăp ôi aơ. Jêng du ôi mhe, ôi kloh ueh, ôi tâm rnê, ôi yơk mbah ma Brah Ndu. Ơ Kôranh Brah, hên ŭch iăt nau May ngơi, ăn nau May ngơi aơ mhe ƀaƀơ tâm mpôl phung kon. Gay ma iăt jêh ri gĭt rbăng, ndjôt prăp tâm nau May nti. Mông aơ nau May ngơi jêng nau ngơi khlay, ngơi Brah, jêng ngăn hên gĭt hên rbăng. Tơlah mâu geh Brah Huêng Brah Ndu pă pơk tôr măt nau mĭn hên. Lĕ nau hên iăt nây gơnh roh. Lĕ nau hên iăt nây gơnh tĭl. Lĕ nau hên iăt nây đŏng gơnh dŭt. Tơlah geh Brah Huêng Ueh pă pơk tôr măt nau mĭn nuih n'hâm hên, hên iăt kah, hên iăt mâu tĭl, hên iăt mâu dŭt ôh. Mông aơ đŏng dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu trŭm tâm ăp nơm mpôl phung kon. Jêh ri kăp kơl kon rblang, ăn ti ring ƀai nau Kôranh Brah ŭch tâm ban lĕ. Mbơh sơm, mbơh sơm ma Brah Ndu, jêh lĕ tâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Tơlah dăn he gŭ. Jêh ri tâm mông aơ he saơ nau Brah Ndu ngơi, kơt bân lah srôih đŏng. Tâm tu bơh, he lăp kan êng êng. Yor ntri nơh hên geh oh nô hăn rŏng tâm nau rngot. Yor năk sa, yor oh hên, mbơ̆ Smat. Yor lah che Smat hŏ sĭt ma Kôranh Brah. Yor maak đŏng. Yor nau nkra, yor ta nây. Lĕ ngôi oh nô phung chroh ƀa khân păng geh măt he nơh, kơt bân lah ƀa ru, ƀa mô. Yor nau ăt dăn he kơt gĭt mbơh sơm, yor âk. Ma năk sa, yor oh hên, yor mbơ̆ Smat nê, yor ăn khân păng đăp mpăn tâm nau rêh jêng. Yor lah tâm nau rêh jêng khân păng nơh. Lah rêh nây gŭ he nơh, păng klăng pă, kơt rvê pă, he pă, yor lah păng nơh. Nau tăp rui ntri nơh, lô ta siăp, he kơt gĭt mbơh sơm ma năk sa khân păng. Yor lah ueh Kôranh Brah Ndu kơl đŏng he, tâm ban nau Brah Ndu ngơi, kônh trong hŏ tơm jêh ta nây. Khlay ngăn ngên oh nô he, mâm ƀư. I trong tơm ăn ma he, păng mâu geh nau vât vâng, mâu lah rvê đŏng ma nau Brah Ndu ton. Bu nơm i mâu vât vâng nây, he saơ jêng che he Abraham. Tâm mông nây đŏng mâm ƀư, păng mâu vĭ va, mâu vât vâng nau chroh păng he saơ. Dăng katang lơn. Dôl păng kăp gân nau Kôranh Brah ton. Nau ton nây dôl Kôranh Brah kuăl păng luh du bơh n'gor bri păng nơm. Ta nây he saơ, păng ranh jêh. 75 năm. Kôranh Brah đă păng luh du bơh n'gor bri păng nơm, jêh ri hăn ta bri Brah Ndu ton. Đức Chúa Trời kêu gọi Abraham, hãy ra khỏi xứ mình. Khi ra đi như vậy, thì bỏ đi quê hương, người thân, nhà cửa, vườn ruộng. Rồi ông sẽ đi, mà chính Đức Chúa Trời sẽ cho mảnh đất đó. Jêng Brah Ndu nơm yơh ton ăn neh nây ma Abraham, jêh ri nau Kôranh Brah ton ma păng, kon sau ma nây ma rơ̆ đĭch, nơm bu choih, chăp mŭt, mănh kalơ trôk. Jêh ri Kôranh Brah păng đă luh du, jêh ri păng nau he saơ ta dôl păng hăn luh nây, nau Kôranh Brah ton nây mâu lah ndrih ma hăn, păng geh kơt lơ. Jêh ri nau nây he mâm ƀư, âk ngăn nau geh dôl mông i păng kâp gân nau Kôranh Brah sĭt lah, i nau Kôranh Brah ton. Nau ma geh đŏng, nau rngot geh đŏng, nau jŏt jêr geh đŏng, nau săk âk ntil. Ri i bôk nau he nti ôi aơ. Ăn khêk tâm dâng nây. I bôk nau he nti ôi aơ jêng dăng katang hŏm tâm nau chroh. Tâm nau Yuăn là hãy mạnh mẽ trong đức tin. Yơ, ăn he dăng katang hŏm tâm nau chroh. Tâm rnglay săk he, oh nur oh nô, tơlah săk he geh nau ji. Ji tâm ndŭl. Lĕ rngôch jâng ti săk jăn muh măt he ma đŏng lăm. Ma ƀư, păng geh nau nho, nau huanh, bĭch măng mâu geh, brŭ hăn, jêr rŏng, jêh ri he lah păng chuă, tŭk, sông sa, mâu geh nau ueh. Nĕ tâm rnglay săk he. Tâm rnglay săk he tơlah geh nau ji răp đa đê, ji kop, ji bôk, ji kăt, ji sêk, ji jâng, ji ti. Geh tâm săk jăn he, ji săk, ji lăk. He jêr ngăn. Jêr ngăn, i săk jăn he gay ma ueh, gay ma ngơch, gay ma đăp mpăn, brŭ hăn, sông sa, mbơh ngơi. Thì tâm rnglay săk he. Trong thân thể chúng ta, nếu mà trong thân thể chúng ta có bệnh, có đau, thì chúng ta không bao giờ bình yên để giống như chúng ta muốn ăn cái gì, muốn uống cái gì cũng được hết. Thì chúng ta rất là khó, bởi vì trong thân thể chúng ta có bệnh. Nau ri sing he tâm nar aơ, oh nur oh nô, tâm huêng, tâm ban đŏng. Tâm huêng i nau gâp ŭch nkah he nar aơ. Kơt he saơ, nau ri sing he, kơt lah ji tâm rnglay săk. Huay tâm rnglay săk. Lah păng âk ntil nau ji tâm rnglay săk, tâm ndŭl tâm proch he gâp mĭn lah. Mĭn ma nanê̆ nau nây geh nuyh rvê. Jêh ri geh nuyh mâu rvê ôh, gâp tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah. Geh nuyh lah knŏng tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah, tơlah Kôranh Brah ăn gâp đăp mpăn, sŏ sa lăng jăn, gâp mâu tâm ƀon mâu săm. Tơlah Kôranh Brah ăn gâp lĕ mông, gâp nar aơ, gâp rlu, jêh ri gâp sĭt ma Kôranh Brah. Ri i du mpôl, du mpôl êng đŏng nâm bu rvê ngăn nau i geh tâm rnglay săk. Yorlah tâm nau ji nây săm ma du năng bar êng, jêh ri gŭ ma kon nây sai, nây rnăk sa phung chroh. Ri he nar aơ, ta dôk he ŭch mĭn. Âk nar aơ, nau he saơ mĭn nar aơ, nau he ŭch mĭn. Âk lơn, bunuyh he nar aơ mĭn gay ma dăng katang, âk lơn tâm rnglay săk. I nar aơ nơh gâp ŭch nkah phung chroh he ŭch, he lah păng vah vơl ma ngih Brah he. Ăn geh nau chroh dăng katang hŏm tâm Kôranh Brah. Tơlah nau chroh he mâu dăng katang he gơnh nhăn raya. Ndri pa lôk. Lah nau chroh he mâu geh nau dăng katang ma păng jêng nau chroh he huay. Nau chroh he hŭch. Nau chroh.